Kumrísunam appíngém, sémpiné kitabko dung ngoluk Mising réngamsé silolo pé agomé doyar-a dung, agomé tuyar-a dung. Odokké mane matin junam agomé dung, matin junam doyingé dung, kinpénam doyingé dekko dung. Sé sémpin kitab, sémpin kitab apar ngolukké Mising réngamsé tula. Odokké sé kitabsé ngo langé gíla porikang, porila dekko gyaném kinto, Mising réngam dekko doying kinto. Odokké réngamno video dekko bonai bilato. Odokké sé kitabso dekko kinpénam dung, réngamno porilangka. Odokké sé kitabsé bikhoyko sémpin kitab joriyote ngolu Mising agomé tula dung. Odokké sé kitabsok ajjouko réngamno lukulutar, ajjou doyingko réngamno lubipé émna silo video bonaidung. Kumrísunam appíngém. Odokké réngamno kara pa anuko kasi réngamno lagapé modaru na videoko amita ko modaru video sé appíngém modaru na kapé tika. Kitabsok amin émtak Gomlab Akun, émtakné kitabsok aminé Gomlab Akun. Sé Gomlab mane oko réngamno kinpé lagi. Gomlab mane hoise ngolukké byakoron, mane grammar. Ngolukké mane oko Mising akorko kinpé, mane jeneba ngolukké akar, isikar, édém kinmílo miné no oko akorké lain jeneba no karon maron. Jikunu akor kato akar, akarko lagi ba isikarko lagi édém anu kinyéné. Édém Mising lokkésin mane kapidun, okumidun, apin dodun émnam ngolukké Mising pajonlo, sé kitabsok joriyote ngolu alai. Odokké sé Gomlab Akun émnam kitabko dungak, odokké sé ngolukké Mising lokké mane Agom Kébang, ebong dolung dolung lokké dungakné ancholik ancholik lok, odokké kitab sé kitabsokké lang dekko porito, gyan kinnato. Odokké papur poriam latona, odokké kisumaném kinpénam ngolukké joriyon mane, ba ajjo dungak ajjoné doyingko kinpénam du, odokké doyingko porika. Odokké mane lukulu dara Mising kan lok doying adil datak, odokké réngam nolu porilangka, odokké Mising réngamsok tuyar manangka. Odokké subak sina odokké réngam nolu agom keteko lutapé émna, ngolukké Mising akorsém kinna okolo proyojon-yén, ba okolo duyén émna méngang. Ngolu Mising akorsém porigela ketiyao sakori palamai, Mising akorsém porigela ngolu okolo agerko pakumai, émna Mising akorsém kinna malan duna biya. Sé réngam doyingko lubipopé. Mising akorsém ngolukké kitablo duyé, schoollo biyé, supak mane akordo ngolukké tiko master sakori mane porikha okai gaji édé lenam kangkubong. Odokké supak ngolukké grammar malla bétté bétté tani grammar okai mateko alla duwana. Odokké alla supak ngolukké mane Mising lokké dekko duyé anuko, mane ngolukké potin dekko ai asar arada mane prathomik kare bilarko. Na, pa odokké Golden Jubilee agom édé lukar agom tatto ko. Odokké supak duyé anuko, mane kinpénam joruri ronam biakko mane. Jori sémpé kitabko atumna léngkumamílo mane ek homoikolo sémpé ba mane gíla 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 gérakto mane ek homoiko ngolukké Mising agomsé mane oinno deklok ba oinno mane yokpak gínam bilang guna mane. O Mising sém lubila lumalo mane Okomiya ba English, Ingraji édé ngolukké bhakhasé yokpakko, Mising émdan ngolukké bhakha joriyote tatkinnam miné. No amin ném ba oko agomko lupa mílo no tani Mising ko dé, bí Mising ko, bí Mising tani émna, ba kinna émna. bilang umar réngamé, sé kitab kitabém ka réngamé porilangka. Odokké mane homoi pamamílo mane porimané dulangka, aru kitab porigela no homoiko kontulangké porilangka. Ngo dekko kitab porilang, kintu sém adha ghonta ba 1 ghonta time bila porito. Odokké réngam kinna ngo dekko video bonai biyé, dekko agom video, odokké ngo videoké kapé kapé kaso réngam kinman karo dekko video bonai binam dung. Odokké silo videosé aijak réngam like, comment and share, subscribe ibilangka réngam parum. Mising réngam Anaké luna.